Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Oro unu ngaridjo enda no modifier ila baccalauréat yabo kaya ori. Mwaha djana ritole wayo ne mwana wa koboshe ya hudjundu harimwa ledjera la ya Hamahame, hende no idanganya hukaya kushinda ya prononcer zishifu. Oro unu rindjia harimwa ledjidji lekoni, ritsaha mndru kaya o ha maîtriser e baccalauréat inu, yadje ya i moderniser namna yangina. Ikayao ngarandisao harimwa. Narudunge e résultat yahe bac. Let's go. Narudungao ye série C. Vani yotsi aibu. Ya mwaha 2021, mwaha 2022. Moroni 1. Relezandro. Houmed Msaidie, 567 millions de francs comoriens, harimwa le suala lahe Kenneth Dynastie Kassim. Oh là là. Houmed Msaidie, 478 millions de francs comoriens. Msaidie, c'est un homme de risque pour les mauvaises choses. Harimwa le suala laho widzi, harimwa zisiwa za Mwali. Ewa. Ngapvo wenda orali. Ngapvo wenda orali. Omberu kane makandida ngwa 409. Kamal Soef, directeur des douanes, 1 milliard 698 957 francs comoriens. Ah, namreleke. Kamal Soef, wakati ikao ndo yaka ministre des finances, 2 milliards 600 millions de mbapvi yarenga yatrawa. Mention très bien. Hata mvura bange yeso site mvura bange hamandaye. Série C, Moroni. Non, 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 non. Là, tu as dépassé vraiment. Tu as dépassé vraiment. Tu es allé loin. Said Ali Wassed Shaihane, wakati ikao haka ministre des finances, e mbapvi ikao ndo yashinda yarenga 15 millions, harimwa le suala lahe Kenneth, 15 millions de dollars. Mwishe zadjiri. Said Ali Wassed Shaihane, harimwa le suala laho omhuzo eze câbles sous-marins iho Tanzanie, 3 millions de dollars. Mention très bien. Kurantso laba. Mladjao, série C Moroni, harimwa le suala lahe e série yaho widzi. Aibu. Mladjao, harimwa le suala lahe ze fausses factures zaho wa Komori, 1 milliard 478 987 francs. Mention bien. L'État de l'eau, attraper les gorges, il faut parler. Ali Karani, série C Mbeni. Lelo haparisiwa, lelo haparisiwa, lelo haparisiwa. Eh, towe mapesa wandru. Harimwa le suala lahe câble, wakati aka directeur wahe Comores Câbles, 78 millions de francs comoriens. Mention assez bien. Namtsombe magaya mumuhuwe. Izo mdruwaza nyi wa Mbeni, izo mdruwaza makalu yao. Série C harimwa ye section ya Mbadjini. Dala mautrombe. Fumbuni, Yusufa Muhammadi yadjikubali ya pvarwa Belu. Monsieur Belou, un homme qui n'a jamais, qui a une tête vide à chair. Harimwa le suala lahe ze mali zahe AND, yaka ulazimu ikende ya hulu nkabwa, vêtements na ordinateur 29, zaidi ya milioni 31. Comment va notre pays ? Va toujours mal. Kazidjaoneha, toujours harimwa e série C iho Fumbuni. Harimwa le suala lahe Kenneth, eze mali zaka ulazimu zifanyiliwa e majumba yahe mamilitaire, Yusufa Muhammadi haro muhono hapvo harenge 17 millions. Leo inu, namrambiye ho mwandzo mribehe. Série C harimwa le siwa la Ndzuwani, harimwa ele bavu la Sima, Docteur Dhul Kamal, ministre des Affaires étrangères, Sima, 789 000 dollars. Zidja matsoni, djadjandze. Wadjau ngarimwishilize unu ukana inu hamadera mabiani, uwandru kao ndo wavumbula pvanu, wandru kaya wende. Ngapvo wenda orali. Na wadjau. Ngapvo walona mention passable. Na wadjau. Yapvo ngapvo walona mention assez bien. Wadunga yapvo ngapvo ndo wavumbua hosondera nda woyiho. Ila liqa, ma'a salam. Ze djamaa pia, salam.